Shalom, kawan-kawan, beta senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Renungan ini hari kotong ambel dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Pahami Cara Iko Tuhan. Bacaan dari Lukas pasal 5 ayat 1 sampai ayat 11, dan nats yang jadi kotong pung pusat perhatian itu di Lukas pasal 5 ayat 11. Beta baca kasi kotong dalam Alkitab Bahasa Kupang, Lukas pasal 5 ayat 11. Ais ju, dong langsung hela dong pung parahu ko simpan di darat. Ju dong jalan kas tenga samua-samua ko iko sang Yesus. Nah, sodara dong, kira-kira menurut sodara, arti ikut Yesus itu apa? Apa itu berarti kotong musti lapas samua kesempatan yang ada untuk pertahankan kotong pung prinsip? Atau mangkali ada yang setuju deng kasi kurang jam kerja supaya bisa jadi orang tua, papa dan mama yang lebih bae? Atau ju ada yang kasi abis akhir pekan hanya untuk pelayanan? Mangkali ju ada yang pili ikut Tuhan Yesus dengan cara kasi kurang uang belanja supaya itu doi, itu uang bisa bagi deng orang susah dong. Nah, katong ni bisa pili cara apapun yang bae untuk iko Tuhan Yesus. Tapi semua cara yang mungkin kotong pili, beta ke liat ada hal yang sama, yakni rela untuk lepas segala sesuatu supaya bisa iko Tuhan pung mau dan Tuhan pung kehendak. Nah, kawan dong, kotong ini bisa pili cara apapun untuk iko Tuhan Yesus. Tapi dari samua cara yang mungkin kotong pili, beta ada liat kesamaan, yakni rela untuk lepas segala sesuatu yang kotong punya untuk iko Tuhan pung mau. Itu karna kotong bisa lihat bahwa Tuhan pung kehendak bagi kotong itu jauh lebih berharga. Kadang memang dalam mangarti Tuhan pung mau, iko Tuhan pung mau, kotong sonde mengerti apa-apa. Tapi kotong beking sa, itu karna ke semacam kotong tergerak hati untuk lakukan apapun yang baik dan benar untuk kasi senang Tuhan pung hati. Di Alkitab, kotong bisa liat bahwa waktu itu Tuhan Yesus pu ana bua dong ada pi cari ikan. Dong cari ikan satu malam anteru, ma satu ekor ju dong son dapa. Tapi waktu Tuhan Yesus suru dong kas turun pukat, dong dapa ikan banyak mamati sampe itu pukat mulai tarobek. Tuhan Yesus bekin keajaiban di dong pung mata biji. Dan dari apa yang dong liat, dong akhirnya bekin keputusan untuk iko Tuhan Yesus dengan cara jadi Tuhan Yesus pu ana bua. Waktu itu sebenarnya dong sonde mengerti apa-apa. Dong sonde tau dong harus beking apa dengan jadi Tuhan Yesus pu ana bua. Dong sonde mangarti ju apa arti jadi tukang pukat orang. Sebenarnya begitu ju deng kotong. Saat iko Tuhan pung panggilan, kadang kotong sonde langsung mangarti. Tapi nanti dalam proses, Tuhan Yesus akan bekin kotong mengerti. Nah, demikian renungan untuk kotong ini hari. Jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagi ini renungan kasi orang laen. Karna deng begitu kotong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati sodara. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.